E, ore, tini, baba, tsi tsãnj tini aco? Unã smet. A cui easti? A papu Ghelu. A papu Ghelu? Ia bashi-lu tini unã oarã. Tsi mushat easti, mãratu, mã. S-lu ljam disearã. Iu lu bãgãm, re, tu balconi? Iu lu bãgãm, Nica al baba, vrea s-meacã, vrea s-pascã. S-lom scandã. Tsi s-lom altã? S-lom unã iarbã di papu Ghelu shi di dea. E, s-lom iarbã di papu Ghelu. Sh-iu s-u bãgãm? Nu avem, more, Nica al baba, be, loc s-u bãgãm. Mutra, mutra cum fatsi el, mãrat. Caftã mã-sa tora. Haidi, tu s-mergi, mama. Dispari tu mini, s-tu mai salut. Ia bagã ureaclja aclo la gura lui, ia s-videm un sugel. O, Nico, e, domnule, o, Nico, e, domnule, tsi mushat tsi eshti, more. Hai, tu s-mergi, mama. Eu la tsi s-meacã. E, du iu s-lu aflã, mãcar u aflã. Mutra, baba, uite. Cãnta. Cãnta el ma ghini di tuts, ma, haidi. Tsi s-fãtsem? Papu Ghelu, ore, Hristina, shtii tsi cãntari fãtsea? Sfetsitor di Michel Dud. Cari cãntã tora? Tora atsel cãntã, ma, CD-a noastrã cãntã, ma. Papu Ghelu, shtii tsi cãntari, Nica al baba, fãtsea anda eara njic? Anda avea boatsea a lui? Di ahtari boatsi nu avea ici, avea altu. Nu, more, bubusha, a tini easti Nica, Nica, more, Liceava. Di Metsu easti? Nu, more, di Castoria sus easti un ficior. Aclo sãn hori, hori. Altã hoarã easti di atselj di aclo di pisupra, armãnj, di atselj tsi dzãc, alti hori sãn di a noshtri, armãnj. Grescu, alo. Grescu. Aestu greashti dip ca noi, aestu easti di Migidei, mã-sa lui. E njic. Nu shtiu di cãts anj easti, 30. Cãt easti? Ui, mãratul di nãs. Ui, mãratul di nãs. Ui, mãratul di nãs. Bash-lu tini, baba, ca tini. Bravo, lilicea a baba, tini. Shi vrei s-lu lom la tini, Titina, baba, a? Iu, more, bubusha, nu putem s-lu tsãnem, more, bubusha a baba. Vrea mã-sa, mãratul. Tsi s-facã fãrã mã-sa? S-mãnã mã-sa lui. E, tsi s-lji dai? Vrea lapti. S-lji dai cu bibero, el? Ne. Bea el. Mutra cum meacã, cum ts-meacã zmenili? Nj-u meacã zmeana. Nu, more, Nica al baba. Alantu tsi fatsi, tsi micãleshti cu noi? Isu nu fac, e? A? Isu nu fac, e? Nu, nu sãntu di ahtari cãntits. Tsãneai tini atsia, e? E. Cãntai tini? Cãntai shi tini? A, tsãneai tini, e? Isu, cum u cljamã? Isu? Isu. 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 Dzãtsea, e, shi a la doi. Un lj-u acãtsa shi un lj-u tãlja. A, ashi? E. Ioti, tsi ai tsi plãndzi?